Kwape da lolo agearor aiŋito na da awasia na da atukot na ikanykaarei akwap nako Uganda kere, na da eyaiti nu da asioman ko Kumi Municipality, Stella Atai, ŋesi da isinyikoik auriak nepe keda idwe aanyuni da ebe eraunos kesi lu da ecamakinete idwe kes aidar apak, osoete idwe da ikulepek aidar apak na da ebeitor kesi alomar toma atukono kanu da agear aswam apapulai kec. Nu ŋes ikeunit ŋes otoma apak na da awanyunere ebe icie kotoma odwe ŋes da apotu odiakata nepe da atwaniar aiŋito akaulo na da kesi aisikiŋa kanu da amoun ibore yen enyamete osodete da aiyap aboŋun. Emamei ibore actions da adis kere ne etakanut ageun ne ageara apapula na sodit toni kupani na korara apapula na iyareit. Ee, nepe da idwe bala iyare bon aanyu tibere ŋo emamei itim. Mam erai time etakanito support kesa kwi ekerata akiŋa ainyam lunch. Potu toto likisilu ajas toma center. Sodete ainyama aboŋun ne dok sadumun ba adautu luce alomar toma akaulo na idakiki idope. Aponi ocamai nen arai okisilai idakiki idope bon mam emunari noi. Asomai nat P7 ai, asomai kopani SST, edeuna moi science keda English. Arai itupe kisili cut do. Tiko ana ailimokin idwe mana asoma aiŋito akaulo na kes asoma idope apapula. Ne ejaasi idwe ikulepek, kote isinyikokini kesi. Opotu kesi do aiyap keda amam bobo kesi da akerit akiŋa na center lo iswamaere aiŋito. Eunice Chebet adiope kotoma aŋun da nu da imanimanete osesenete da aiŋito na, ŋes da ikeunit ebala ebe isomero ilu ipu ŋes da arai lu akapakina kanu da aitiŋar ka ainakin idwe aiŋito. The starting of the exam started well. The environment for the examination was okay. The seating plans were fine. So everything went well. Ageara aiŋito cut ejok. Do adaut lem aŋat, adaut lem imwalimun aipenar idwe epone lo ajokan noi. Erai kwana do bon kes alakakin na adaut imwalimun, ko ejai ejaikin kes, ejai amuno wala ejai ibore cut yen ejok itakanuni. Konye kotoma odwe akasa kany ape nu kany aŋon, idope yen isapat mam ebu abuo aibikin aiŋito. Apotu opakeni, ninyobo, konye inomi esimu ne ejaasi ike auriak, mam apotu ka odosi arucokin. Ido icie kotoma odwe lu da apotu inerakinosi kede TV East, kesi da ebalasi ebe. So, amito bala, mam eŋari aimar aiŋit. Kwa bicho na kitere, so itom bala ikamute iboro kere, torone ama kes atitim keda asom ne question ranari. Kami kita pagwala na mali sa tunis. Ya kira si gara maran dari tahun gara maran dari. Kamu si pukor. Pero ni pukor aso. Kalau saya di namba dari biasa. Kan terus gara cut. Ya bidi sini batang kami ni punya. Aira taman ko taman ra adumun. Kitamiti bere nes akitamiti, enakiniti amuno cut noi. Amuno adut sani awan. Kumi Municipality ŋes da ewadi ikaoit idwe lu da edolitos adepar ilukumit lu da kwape kwana ejaas aswama aiŋito na. Ido da eripotana ber ŋes da mam edeleluntos ejokan ebe idi bu atwak asia aiŋito. Ido polis ŋes da ikeunit ebala da ebe emameete da ber nu erokok nu da ikalimunitai nu da ikamanara keda akiro nu da akoko aiŋito ido iboro ber kere ŋes da ililiŋete. Apapulai kotoma okorare da ŋes da emamei ekadakada ka aŋoli somero. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi Municipality, Kumi District.